Къадир гечени сыйлылыкъларындан дагъы да Къадир гече ер юзюне малайиклер тюшмек. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Малайиклер де тюше, ва малайиклени башчысы болуп, лап да сыйлы болгъан малайик, Жабрайыл малайик де тюшедир ер юзюне Къадир гече. Малайиклер тюше, ва малайиклер тюшмек кёп рагьмат гелмек деген зат. Ва малайиклер тюшме де тюшюп, гьар муъмин адамгъа, гьар муъминат къатын гишиге, бусурман къатын гишиге салам бере деп эсгериле. Олайлардан къайры оьзлер ички ичегенлер, бир гюнагьгъа даимчилик этегенлер, ядамса шу колдовствоман, дарман этмек булан машгъул адамлар, ядамса бир-бирев булан эришген адамлар. Шулагъа гелмей къалгъан бар адамгъа шо малайиклер салам бередир. Салам бермек деген затны маънасы, малайиклер салам бермек деген маънасы, шо адамны бары да гюнагьы гечилежек. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Къадир гече болгъан заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикге буюруп, Жабрайыл малайик оьзю булан малайиклени алма да алып тюшежеклер ер юзюне. Ва гьар эретуруп, олтуруп ибадат этеген адамлагъа салам бережеклер. Намаз къылагъан адамгъа салам бережеклер. Зикру этеген адамгъа салам бережеклер. Оланы къолун алажакълар. Оланы дуаларына амин деп айтажакълар. Эртен намаз болгъанча дей. Эртен намаз болгъан заманда, эртен намазны вакътисинде Жабрайыл малайик айтажакъ дей: «معاشر الملائكة، الرحيل، الرحيل». «Гьей малайиклер, къайтабыз, къайтабыз», – деп айтып, малайиклеге къайтмакъны буюражакъ Жабрайыл малайик. О заман малайиклер соражакъ: «Гьей Жабрайыл, – деп айтып, – ما صنع الله تعالى في حوائج المؤمنين من أمة أحمد صلى الله عليه وسلم؟» «Гьей Жабрайыл, – деп айтып, – Аллагьу Таала не этди бу гече муъминлени гьажатларындан Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умметиндеги?» О заман Жабрайыл малайик айтажакъ: «Аллагьу Таала олагъа оьзюню рагьмусу булан къарады ва барин де гечди шоланы гюнагьларын ва булагъа сакълав да берди», – деп. Дёрт адамдан къайрысын: ичкиге даимчилик этеген адам, ана-атасына аси болгъан адам, къардашлыкъны уьзген адам ва бир-бириман эришген адамлар. Шулардан къайры деп. Шолай айтажакъ Жабрайыл малайик. Шолай сыйлы гече бар шу Рамазанны ичине.